Roti! Roti! Akido, kalang akido. Baby. Ha, baby, kalang. Nü jak müji kinü, I lomi yinshi. Nü mülung müsüki, nü mokchinü ngü, nü tüshak ching. Meme tsümso, I shaka kya mütsücho, ki kyungde I nü jo Nü mulong müsühkhi, nü mung chingnü ngü, nü tüsho ching, nü müthsümsoh. I shakha kheak mütsüchoh, kikhiungde inü zhoa, nü mü- Roti, roti, aur ek do. Yeah, plain. Okay. I can eat all, but let me control. So hurry, long. Tuma black salt ko pa de. No, no, no. Ha, roti. No basket. Oh, your basket. क्या खा रहा है बाबूजी? एक प्लेट पहला लाओ उधर। एक प्लेट। बोलो, क्या खा रहा है खाने में? मेरा हॉबी ये। Fried rice? And then? And then? Fried rice में अटका हुआ है, stop नहीं कर पा रहा है। ये है beef का innards, beef innards। Okay, mast khate raho. Sorry, Abu ustad migi ji ba. Harim kya? Hello. Hi. It's 40, right? Okay. Hi. Hi, Kalibo. Hi. Pose. Give me pose. Pose. Give me pose. Yay. Aba, hi. De, kheamde thsang de. Mütsümsha ki ajine. Hori mütsüm ajiki. Mütsümsha. Abinü mütsüm bucho. Hori nü abinü mütsüm locho. Abi jijide ba shumbura. Hey, harim kya ye sister? Nü sherang. Aji bang da khalenge. Anya dungnim ji bang. Anya chair ji ne bin basi. Hey, cho. Senior wale ji bi da. Sun ha trip su bunu do. Abi reflection kya na de. Sun reflection ali baba. Queen! Hi! Ayo! Ike bichara ki rawa to. Aiya, Queen. Hey, Akinunso. Hi. Hi. Happy, happy. Video aja. Video. Sesenur. Hi, sis. Hey. Say thank you, honey. Okay, dale, kheamde thsang de. Hey, Sunny. Bye, Sunnies. Bye da. Back home. To sales day di jaina ahise to itu yesterday. Bye. If you are honest, people may deceive you. Be honest anyway. If you are kind, people may accuse you of selfishness. Be kind anyway. All the good you do today will be forgotten by others tomorrow. Do good anyway. What you create, others can destroy. Create anyway. Because in the end, it is between you and God. It was never between you and anyone else anyway.